Uppa. Haluu, haluu. Noah, meeqqat haluulaarniakkit. Nå, aallaamasukasiugami. Aanakasik. Qanoq? Aappi. Oqassaanga. Aha, ilumoorputit. Oqarumaarpunga meeqqanut. Tassa meeqqat ilaa, ullumikkut tallimanngornermi naggataagallaq Sikkerneq Noahlu aallakaatissavarput. Ja, tassami ilaa aasakkut ilaa Noah ilumoorputit. Ilaa feriartaramik imaluunniit soorlu asimiillutik arlaatigulluunniit immaqa aasarsiulaarlutik. Taava unikkallartarpugut, taksini uteqqikkumaarpugut Noahlu marlukasiulluta. Ilaa. Tassa ullumikkut tallimanngornermi pingaarluinnartoq nalunngilluarparput. Taamaappoq. Meerannguit takusussaavagut. Kikkummi taava ullumikkut takussavagut, Noah? Tamussilaarniarit, meerannguillu uagut taulimukassaagunaasiit. Ilaa. Aallaamasuaraavutit, Noah. Ilaa. Feriassamaaratta aamma uagut Noahlu marlukasiulluta. Ilaa angalaartussaagatta. Misigisassarsiorluta. Nererujoorniarallaak. Nå. Qorsuk. Tassalu tallimanngorneq allassavarput aasiit. T. A. L. L. I. M. A. N. N-i marluk. Taava G. O. R. H. Eqqusoorpoq. Tallimanngorneq. Ullumikkut ilaa. En fire-lu. Tassa imaappoq. En aamma fire. Isumaqarluni 14-iat. Ilaa. Juuni. Juuni 14-ianni pivugut 2019-imi. Ullumikkut nalliuttorsiortut, immaqa ilaquttasi ikinngutisiluunniit imaluunniit nammininnguaq pilluaqqukutsoorpassi. Noahlu marlukasiulluta ilaa. Taamaappoq. Nå, ullumikkut tassa misissatsinnut aallartilluaannassaagut. Meerannguit ullumikkut qassimmi taanngumerissavagut ilaa. Peqataarusullutik, nuannarinnillutik, saaffiginninnikut ilaa. Suu. Aallartereeriarta. Nererujoqqaarallarpoq. Immaqami illit nerininni uanga imermik niorsilaariarlugu. Imertorluartassaagut. Soorlu makku saftikujuit, sodavandit, drinkit. Immaqa soorlu weekendini immannguaq. Kisianni soorlu imeq pingaaruteqarami aamma timitsinnut. Tuu. Niorsisornip, timitta imeq pisariaqartippaa. Torrak. Noah ulluunniimmi. Atagu siullermut pereeriarta. Tarang, tarang, tang, tang. Assinnguani nassiussimanngilaa kisianni titartakkani. Kinammi taava titartakkani nassiussimagaa, sumimmita taava aamma titartaasimava ilaa? Peqatigalunga. En, to, tre, nu! Oj, sunaana. Qanorooq, uanga Nivimik ateqarpunga, Upernavimmi nunalik. Isiginnaarlusi nuannertaqaasi, una asseq ilannguppara titartagara. Noah takuuk, soorlu Peter Plyssikku Grislingilu. Tuluttuttut. Uu. Oh, tukuuste. Taama oqartarami Grislingi Peter Plyssiminngaanniit. Tukuuste. Uanga meeraallunga nuannarisorujorujuk. Peter Plys. Nå, aappannguaq nukappiaraavoq. Ila, aatsaannguaq niviarsiaraq, massakkut nukappiaraq. Qanorooq. Kisitseqqaarniartugut una, taavalu ilaa soorunami Nivimi qujanarujussuaq nassiussannut titartaallaqqipputit. Nå, peqatigisinga. En, to, tre, nu! Hej, Sikkerneq Noahlu. Uanga ateqarpunga Inequ, pingasunik ukiulik Sisimiuniit. Ullaat tamaviisa isiginnaartarpassi nuannertaqaarlu isiginnaarlutit. Maani ajunngilagut Sisimiut nuannareqaara kammattaajartornermik. Sikkerneq Noahlu ajunngikkisi. Oj, takkuuk Sisimiuninngaanniit aamma aana Inequ. Inequ, Inequnaq. Oj. Taali, aamma illit Inequ Sisimiuninngaanniit. Taali qujanaqaaq, silarsuarannguarput isiginnaarlugu nuannarisarakku. Ila. Imaallaammallu peqataalaarputit. Nå. Pingajuat. Kisitseqatiginnga illit massakkut Noah. En, to, tre, nu! Hej, Sikkerneq aamma Noah, meeraqatikkalu. Uanga ateqarpunga Aviaja Gram, marlunnik ukioqarpunga, Aappilattuminngaanneerpunga. Upernaviup pigisaani. Anaanaga poorlulioraangat ikiortarpara, aamma aneertarpugut sisorarluta, aamma pinnguartarfimmiilluta. Titartakkat nuannaraakka, meeqqanut isiginnaartarpara, uani poorlutorpunga anaanalu poorluliatsinnik. Sikkerneq Noahlu aallartikkaangat isiginnaartuaannarpara, naagaangallu ilittuut apariarlusi paajeertarpunga. Meeqqat ajunnginniarisi, bye! Oj, aneertarluni sisorartarlunilu poorluliortartupajuk. Wow, Aviajapajuk, taavalu aamma aatsaannguaq assit takuarput kinkkaarlunilu sisorartoq. Pikkorik. Soorlu poorluliasi naamasinnaallugit mamarunat. Oj, ila usserusunnaraluit. Taali torrassuarmik Aviaja peqataaninnut taava ila. Taava. Aappilattuminngaanneersut meeqqat tamaasa paajeertissavatit Sikkernimik Noahmillu. Ila. Taali? Nå. Tassalu massakkut niviarsiarannguaq immaqa Aviajaminngaanniit anginerulaartoq. Takoriartigu. En, to, tre, nu! Hej, Sikkerneq Noahlu. Uanga ateqarpunga Kamila, Tasiusaminngaanneerpunga. Isiginnaarlusi nuannarisarpara, meeraqatikka paajeerpakka, Kamila Tasiusamiik. Nå, Kamila aamma ila peqataarusulluni, namminikkulu nassiussisimavoq, allallunilu, ilissinngui meeqqat, aamma inuulluaqquniarlusi. Kamilapajuk Tasiusaminngaanniit taali torrassuaq nassiussisutit takkuinequna. Imaallaamma meeqqat immaqa paajeerpaatigillu. Ila. Taali? Ei, aamma aana massakkut titartagaq allanutaaq. Soorlu qalipaatigissuataarluni ilisarnarpasippoq suna titartarsimanera. Immaqa takugussiuk ilisimasasi, ej, uanga ilisarivara. Takoriartigu. En, to, tre, nu! Svampebob Firkant. Nuannarisara inngeruummiillunga fritidshjemmimi titartarakku. Nassiussisoq Miki arfinilinnik ukiulik Uummannaminngaanniit. Ej, Mikipajuk titartaallaqqi, qanormaa? Svampebob Firkantimik Uummannaminngaanneersut takkuunnuua. Oj, Mikipajuk aamma illit titartaallaqqittutit, qujanarujussuarlu aamma illit nassiukkakku imaallaammuugut takuarput meeqqat peqatigalugit. Ila. Nå. Takkuat. Taava massakkut una pisariunerulaassaaq. Tadang, tadang. Taava nalunngilara filmeerannguamik takusussaavugut meerannguaq mikisoq timersorpaluttarluni persuataartoq taanna spiumaarparput. Massakkullu aana. Immaqa naqatormutigit. Takussuarput takoriartigu. En, to, tre, nu! Hejsa, Sikkerneq Noahlu. Uagut ateqarpugut Niviaq Angutitsiarlu. Aasiammiuuvugut aallakaatittakkasi malinnaavigisarpagut. Nuannarinermut malinnaasarpugut aammalu meeraqatigut ugguuna nuisut usorisarlugit. Anaanarput piumaffiginikuuarput allakkusulluta. Uanga Niviaq atuartut kigutaanik peqalernikuugama aasaru atualertussaagama. Kigutiga katattoq takutikkusussimallugu meeraqatinnut allanut kisiat nassiunniarlugu iluatsinnginnatsigu. Ai, ala. Aqqaluga pingasunik ukioqarpoq, maajimi sisamanik ukioqalissooq. Ai, taava sisamaleereersimavoq. Taava. Aqqalugalu qimmeqarpugut nuannarisatsinnik. Aallaqqaammut Aqqalumma ersigigaluaramigit massakkut sungiuppai. Nuannarisatsinnik atsersornikuuagut, aamma aalisagaaraateqarpugut ikattunik, allaat Noahtut ittumik peqarnikuuvugut, Piitannguamik atilik, nulialu Johanne. Ataatarput nalliulluni angaaqqakkunnit tunisinnikuugami, kisianni massakkut piginngilagut allaanernik peqaratta. Nuannillaraangami meeraqatigut allagaqarsimallutik atuarneqartut. Kalaallit Nunaanniittut meeraqatigut tamaasa inuulluaqqorusuppagut, aammalu ilaquttagut sumiikkaluartulluunniit. Asannittumik Niviaq Angutitsiaq Carlsen Storch. Ai, takkunuua. Inequnat. Aasianninngaanniit Niviakkut Angutitsiarlu, imaallaat aamma ilissi, soorlu isiginnaartarlusi meeqqat allat ilanngutassiisut, aamma ilissi peqataariasaarlusi. Ila. Taava Noah aamma ilittunnguit ittunik aalisagaaraateqarnikuupput. Wow. Ilaapajuk. Ila, immaqaliaat uffa ilaquttatit. Nå. Takutas neriuppunga aamma ila aalisagaaraatinnguasi paarilluartarisi. Soorlu immaqa inaasalittarlugit, nerisittarlugillu ila. Kisianni qularinngilara pikkorillusi paarisarisi. Torrassuaq. Nå, inequnarpallaarujussuaqaat taakkunnguit aamma ilanngutassiisut Aasianninngaanniit. Taava sumut pissaagut? Ta, ta, ta. Aana? Oh, qalipaasoq una. Soorlu qalipaarpasittoq. Kinaanersoq paasiniariartigu, ila. En, to, tre, nu. Hej, Junior WOWOW. Sikkerneq Noahlu. Uanga Kimmernamik ateqarpunga. Tallimanik ukioqaleqqammerpunga. Nuummiuuvunga. Meeqqerivik Mukumiittarpunga. Qalipaanerlu nuannarisupilussuuara. Qalipaatinik ulikkaarpunga. Kiinnannullu qalipaatit. Aamma bogstavit allattarpakka. Ateralu ilikkalerlugulu allannissaa. Isiginnaarlusi nuannareqaassi. Allattoq Kimmernaq 5 år. Oj, Noah, takuuk titartaallaqqippassuk. Wow. Nej. Kimmernaq pikkoripputit. Ila. Immaqa uffa nassiussinnaaguttortitit aamma illit titartakkannik taava aamma uunga immaqa ikkussinnaassavarput. Ila. Taali. Torrak. Taava, taavam. Ii, soorlu tunuaniittoq immaqa fjernsynikkoortoq ilisarisinnaavara kinaanersoq. Allamik oqaqqissanngilanga, nammineq takussavarsi, kinannguarmi taavaana niviarsiarit inequnarluinnartut takuleripput. En, to, tre, nu. Hej. Hej, Sikkerneq. Hej, Sikkerneq. Uanga Pipalummik ateqarpunga. Arfineq-marlunnik ukioqarpunga. Upernavimmilu najugaqarlunga. Ullut tamaasa isiginnaartarpassi nuannarisarnermut. Aasaru Danmarkiliassamaarpunga feriarlunga. Meeraqatikka tamaasa baajeerpakka, ajunngikkisi. Oj, takuupajuk. Oj, Pipalunnguamik isiginnaartarpaatigut nuannaraluta. Ila qujanartumik Noah. Taali. Taava Danmarkimut feriassamaarpoq. Oj, uanga Danmarkiliaqqaarama meeraallunga. Suna tamarmi pikkunarluni angilluni biilerparparpassuit, illerparparparpassuit portusuut, orpippassuillu. Ila. Neriuppugut nuannisakutsorumaartutit, ila ferialeruit imminullu paaralutit. Tassami ila aasap ilisarnaatigamiuk feriartarami aallakaallutit ilai. Atagu. Massakkut kinatoq kinamita. Noah. Massakkut filmeerannguit marluk. Taavalu assit inequnartuut pingasut takutilerpagut. Immaqa aallaqqaammut filmeerannguit takutilaarutsigit ilaa. Tassa eqqaavara aatsaannguaq niviarsiarannguaq marlunninngooq ukiulik timersorsuataarluni arpaatertartoq. Oj, oqaqqissanngilanga takoriartigu aat, en, to, tre, nu! Inuna, aallalerpusi? Fire, tre, to, en, go! Kynnappaa, startnummer 303. Taakani ujaminni tunniorarneqarpoq isertaanna. Apuuk kiattappa. Taaka NS, NSP-minngaanneersoq aajuna aamma qaangertippoq. Taaka Kuna inappaassi tikiartartaq. Aperilaarsinnaavutit, qanoq ateqarpit? Kiinut qassinik ukioqarpit? Apuuk kiattamiarit. Qassit kilometerit unammigavit? 2 kilometerisimassaaq, ussimi aappassaani 4 kilometer. Ussimi aappassaa qanoq ippa? Ajo. Qasulaarpit? Takkak pitsaatsi, pitsaatsi. Startnummer 81, NSP Nuuk. Juu! Nikiartitsaaliusi unammiartarnikoq. Nuumminngaanniit tikeraaq. Juu! Tikeraaq taamatut apuutsataalerput. Juu! Juu! Hej, hej. Hej. Ja, pikkori. Pikkori, ja, patapat. Noah, ila inequnaq. Soorlu inequngaarama soorlu qullipingajaavillugu inequnanga. Kinami taava nataani niviarsiarannguaq taama pikkoritsigisoq. Atagu. Hej Sikkerneq Noahlu. Inuuna marlunnik ukiulik Nuummiit Sisimiunut aaseeriarluni unammiartornera videoliaqqat marluk. Ullorsiullermi aallarnera aammalu ullup aappassaani tikinnera. Ai, Inuuna marlunnik ukioqarluni NSP-ulluni Nuumminngaanniit Sisimiunut unammiartorsimasoq. Taava ila assinnguit takuagut ujaminnalluni aamma. Wow! Inuuna pikkoripputit, neriuppunga aamma immaqa Noahlu marlukasiulluta. Aallulluarumaarit imaassinnaavoq pikkorissorujorujussuanngortutit ila. Taava aamma timersorneq peqqinnarami. Suu, Inuuna anaanallu qujanarujussuaq nassiussassinnut inequnaq. Imaallaat aamma meeqqat allat ilaat takuaat qanoq pikkoritsiginersoq Inuuna. Taali. Massakkut pingasut kiserngorupput. Ai, kikkut nukaat angumerilerigut. Tada, tada. Hov. Aana. Hov. Fjernsynimummitaava aana susukkuluunniit niviarsiarannguaq inequnarpasittorujussuaq. Takoriartigu. To, tre, nu. Hej Sikkerneq. Pivinnguamik ateqarpunga, pingasunik ukioqarlunga. Isiginnaarlutit nuannaraara, tuutagalu isiginnaartarpatsigit. Aana assiutissat eqikkikkit. Inussiarnersumik Pivinnguaq Blutman Ilulissaniik. Oj, Noah. Takuuk eqitsittunga Pivinnguaminngaanniit. Taava ila aamma Pivinnguaq uanga. Eqippakkit aamma uanga. Qujanarujussuaq inequnartutit, imaallaat marlukasiulluta eqippugut. Ila. Taali. Nå, taava ila Ilulissaninngaanniit. Iluliarmiut aamma meeraqatitit ila. Baajertinniarigit Sikkernermiit Noahmillu. Aa, eqitsilluni Noah tulluusimaarnaq. Tavam. Kingullerpaaq, paaq, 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 paaq. Taa. Aasaq manna ilanngutassiisuni kingullerpaaq, paaq, kinamita. Hov. Aanakasik, aanakasik. Ai, tassalu. Nuipput marlukasiit inequnarpasittorujussuit. Takoriartigit. To, tre, nu. Halløj! Uanga Ivalumik ateqarpunga, saninniittorlu nukara Uiloq. Uanga atuartut atualeqqilerpata atualertussaavunga, tallimanik ukioqarpunga. Nukara Uiloq ataatsimik ukioqarpoq. Meeqqanut Junior Wow Wow aallakaatitsileraangat isiginnaartarparput nuannarinermut. Uani assimi isiginnaarujoortugut anaanama assiligamitigut. Meeqqat tamaasa baajerpagut, inussiarnersumik Uiloq Ivalulu. Uu, takuuk, isiginnaarsuataarlutik assilisissimasut. Noah, takuuk, aakkukasiit. Nå, tassa Uilukkut Ivalulu kingulliugallartumik aasaq manna ilanngutassiisuni aamma peqataapput. Yay! Taali torrassuarmi aallakaatitassiagut qujanartumik nuannaralugit isiginnaartarassigit. Ila. Nå, Noah. Tassa naammassiniarallarpugut taavalu ila, ila. Tassa aasaq manna aallakaatitassiagut nutaat naammassigallarput. Naammassigallassapput. Kisianni ila, soorlu aatsaannguaq ilanngutassiisut kingulliit, aasarugu atualissapput. Tassa aasarpat atualereerussi septembarimi uteqqikkumaarpugut. Wow. Taavimmi soorlu nutaaqarnerulaarumaarpoq. Pissanganalaarumaarpoq ila aallarteqqikkutta, qanoq ikkumaarnersut ila. Aallakaatitsinitsinni massakkut qujarusuppugut Noahlu marlukasiulluta ilissinnguit meeqqat isiginnaartarassi Sikkernerup Noahlu silarsuaani. Tassa ilissinnguit pillusi aallakaatitsisarpugut taavalu nuannertarluni ila paasillugu nuannarineqarluta isiginnaartarassi. Taali. Ullumikkut aamma ilanngutassiisut naggammik qutsavigeriarlugit tamassilu tamaavissi ilanngutassiillusi peqataanikuususi, taava eqqaamallugu ila eqqarsarussi uangattaaq aamma nassiussinikuuvunga qaqugu una. Ukialerpat sammiumaarpagut. Ila kikkummita taava meeqqat tulliani ila peqataassappat. Meerannguit asasagut aasarsiorluakutsoorisi imminut paaralusi ila. Taali. Nå, Noah, inuulluaqqugallarniartigit meerannguit asasagut. Naakasik. Sumiippit? Immaqa soorlu baajerusunngikkaluarlusi aana toqqoraluarpoq ila Noah. Ii. Baajerniakkit. Bye bye.